لو ویور، ویلا منڈا جا رہا ہے جی، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ اے ویندی پئی ویلا منڈا دے یار، کیا بات ہے۔ اے ڳئی ویلا منڈا دی، باس ویلا منڈا برانڈ، آہا ہا، کیا بات ہے۔ لو سنگت، ویلا منڈا دی لینڈ کلوزر آ ڳئی ہے۔ ہت تیݙیاں خیراں، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ آ ڳئی اے ویلا منڈے دی لینڈ کلوزر۔ آہا ہا ہا، ہت تیݙیاں خیراں۔ لو سنگت، ویلے منڈے دی لینڈ کلوزر آ ڳئی ہے۔ ݙیکھی تے وے، ویلا منڈا او سامݨے اتھے سٹاپ کریندا پئے۔ اے او سامݨے گݙیاں رک ڳئین۔ کیا بات ہے۔ ویلا منڈا شہزاد عرف سرائیکی کلچر دے سٹار، ماشاءاللہ، ساݙے گاؤں وچ ماشاءاللہ اڄ آ ڳئین، خوبصورت جئے کلچر کوں، سرائیکی ثقافتاں کوں سجاوݨ کیتے۔ او وچ دھیان مارو، ذرا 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 نظردے پئے ہوسن۔ لیکن تہاݙا بھرا برانڈ ہے سلیم کھوکھے والا، پاک ویلیج لائف دے پیارے جئے نظارے، خوبصورت جئیاں ثقافتاں تے اور اپݨیاں پیاریاں پیاریاں، ہائے ہائے ہائے۔ ویلا منڈا ہے تاں ٹھیک ہے، اللہ اوندی زندگی دی خیر کرے، اوندی لینڈ کلوزر کوں مبارک ہووے۔ او سامݨے گݙیاں رک ڳئین ساریاں۔ او ذرا کو نظردی پئی لینڈ کلوزر۔ اے اس جا تے، او سامݨے اتھاں ڳیڑا مار کے کول آیا ہے، اے اتھاں۔ لیکن چلو، نہیں نظردا پیا۔ بابا سرائیکی کلچر دا سٹار ہے، کتھوں نظرسی؟ چلو کوئی ڳال نہیں، بھرا تہاݙا وی سٹار ہے۔ محبتاں بھرا ولاگ تے خوبصورت جیہا کلچر، اپݨا پیارا جیہاں محبتاں بھرا سلوٹ کریسو۔ السلام علیکم۔ خوبصورت جیہا ولاگ، سرائیکی نظارے، اپݨے پیارے پیارے خوبصورت جیہے ویلیج لائف دے ولاگ کوں کر گھدے سٹارٹ۔ اڄ دا ماشاءاللہ ویلیج لائف، خوبصورت جیہی سرائیکی ثقافتاں۔ اڄ ماشاءاللہ صبح صبح گڈ نیوز ہے۔ ویلا منڈا استاد، ویلا منڈا برانڈ شہزاد۔ آہا ہا ہا، سرائیکی کلچر دی شان۔ او اتھاں انہاں نے سٹاپ کر گھدے، لینڈ کلوزر کوں لا گھدی ہے۔ تے اساں اپݨے ولاگ دی طرف سٹارٹ کر گھدے۔ ولاگ اپݨا پاک ویلیج لائف دا، نظارے پیارے پیارے، سرائیکی ثقافتاں۔ آہا ہا، ماشاءاللہ، ݙاند بھرا بیٹھے ہیں۔ اماں وے میݙا اللہ، چھاں تلے بیٹھے، رمضان دا مہینہ ہے، چھاں تلے بیٹھے۔ ایندا ماشاءاللہ بیک سائیڈ والا ریڑھا او کھڑے تے اے بیٹھن اتھے ݙاند ریڑھی، کیا بات ہے، بیل گاڑی، کیا بات ہے۔ او سامݨے لکا کھڑا ہے شہزاد ویلا منڈا۔ لیکن تساں سوچیندے پئے ہوسو کہ یار اے وی ولاگر ہے، او وی ولاگر ہے، اے اوندے کول کیوں نہیں ویندا؟ بھائی میں نہیں ویندا۔ سمجھے کرو نا، اور ساݙا اپݨا لیول ہے۔ ساݙا اپݨا لیول ہے، اپݨا بھرا آپ برانڈ ہے۔ آپاں اوندے کول نہیں ویندے۔ او ایݙے آوے، اے ایویں ایݙے، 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 ایݙے۔ ہا ہا، کیا بات ہے۔ او ایݙے آوے، او جتھاں اتھائیں کھڑا رہوے۔ آپاں اپݨا ولاگ بݨیسوں، دبنگ ولاگ، سلیم کھوکھے والا، خوبصورت جیہا پاک ویلیج لائف دے پیارے پیارے نظارے۔ اپݨا بھرا سپیشل پرسن، ایکوں جلدی جلدی، جلدی جلدی لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کر چھوڑیسو۔ اچھا، او لہہ کے آندے پئن، سنگت چیک کرو، اے چیک کرو۔ اے او ویندے پئے وے لہہ کے، ݙیہدے پئے وے او بندے ویندے پئے نا، ہت تیݙیاں خیراں، ہݨ اتھوں ݙیکھا ہے۔ میری انڳل دے اے ویندے پئے وے، آہا، کیا بات ہے۔ اماں وے میݙا اللہ، وے میݙا اللہ، شہزاد ویلا منڈا عرف یوٹیوبر لینڈ کلوزر دے نال نال آ چکن ساݙے گاؤں دے وچ، ماشاءاللہ، کیا بات ہے۔ ساݙے گاؤں دے وچ رونقاں لڳ ڳئن، میلے لڳ ڳئن، سج ڳئن، سرائیکی کلچر دی ثقافتاں، خوبصورت جیاں عرف شہزاد ویلا منڈا صاحب تشریف گھن آئن ساݙے گاؤں دے اندر، خوبصورت جئے سیلیبریٹ گاؤں، سرائیکی خوبصورتی شان، پاک ویلیج لائف دی پیاری جئی آواز۔ آہا آہا، ݙیکھ گھنو، ݙیکھ گھنو سنگت۔ آہا ہا، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ باقی میں محبتاں کریندے رہسو، خوبصورت جئے ولاگ دے نال نال جڑے رہسو، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی۔ فیس بک پیج کوں وی فالو کریسو، فیس بک پیج سلیم کھوکھے والا۔ خوبصورت جئے نظارے اپݨے پیارے پیارے۔ تہاݙے بھرا کوں لڑ ڳئے ݙیمبھو اڄ، اے چیک کرو، اے چیک کرو۔ ایں انڳل دا سائز علیحدہ ہے، ایں انڳل دا سائز علیحدہ ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے، ݙیمبھو لڑ ڳئے سنگت۔ او مائی گاڈ، رمضان شریف وچ ݙیمبھو لڑ ڳئے۔ اللہ بھلا کری ݙیمبھو دا۔ باقی نال رہسو، ویڈیو سکپ نہ کریسو، محبتاں کریندے رہسو، نال جڑے رہسو۔ اچھا، شہزاد ویلا منڈا آندے نا ساݙے دیر، اساں ولا انوائٹ کریسوں اوکوں اپݨے ولاگ دے وچ۔ خوبصورت جئے کلچر تے پیارے پیارے۔ بھرا تہاݙا سپیشل پرسن ہے، بھرا تہاݙا آپ کائنا ویسی اندر چل کے، او ایݙے ہی چل کر آوے، ٹھیک ہے نا؟ تاں لڳے رہو، محبتاں کریندے رہو، جڑے رہو، ونڈے رہو، ونڈے رہو، محبتاں ݙیندے رہسو۔ خوبصورت جیہاں موبائل تہاݙے بھرا دے ہتھوں ڈھے پئے تے بچ ڳئے۔ ویلے منڈے دے آوݨ دی خوشی ہے، شہزاد ویلا منڈا عرف یوٹیوبر، سرائیکی کلچر دی شان، ویلکم دل دیاں گہرائیاں نال ساݙے گاؤں دے اندر۔ خوبصورت جئی ثقافت تے بیل گاڑی دے نال نال رہسو، نال نال، سکپ نہ کریسو۔ لو سنگت، ویلا منڈا ڳیا، ہت تیݙیاں خیراں۔ اوئے اوئے، او ڳیا۔ ویلا منڈا تاں شوٹر روٹر لائی ویندے اڄ تاں، ہیں؟ آیا ڳیا ہی سہی، بات ہی نہیں سی پچھی ساݙی۔ چلو میاں، اللہ بھلا کرے۔ ویلا منڈا ڳیا سنگت، کیا بات ہے۔ ویلا منڈا عرف شہزاد یوٹیوبر، ساݙے سرائیکی کلچر دے برانڈ، ثقافتاں۔ او پیا ویندے لینڈ کلوزر ہیں، اے ویندا پئے۔ پچھوں دا نال کوئی یار دوست ہے، بلوچ ہے نال۔ ڳئی او ڳئی ڳئی، اماں میݙا اللہ، ساکوں نہیں ملا، اساں اوہے دے اوہے رہ ڳیوسے ہیں۔ چلو کوئی ڳال نہیں، اللہ وارث ہے۔ لو ویور، ویلا منڈا جا رہا ہے جی، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ اے ویندی پئی اے ویلا منڈا دی یار، کیا بات ہے۔ اے ڳئی ویلا منڈا دی لینڈ کروزر۔ اے ݙوجھا چکر ایندا، یعنی کہ کہیں دے کول اتھاں آیا ودے، اللہ دی ذات ڄاݨدی اے کیندے کول آیا ودے۔ پہلے وی ایک دفعہ آ کے چلا ڳئے، ولا اتوں روڈ دے، یعنی کہ گاؤں دے اتوں ایک رستہ آندے، اتھوں مڑ کے ول آیا ہے۔ ہݨ اے ویندا پئے، اے پھاٹک کراس کرے جی، پھاٹک کراس کر کے چل سیدھا موٹروے تے۔ کیا بات ہے۔ تے لڳدے سئیں ویلا منڈا ہݨ ڳیا، اللہ پاروں خیر، خیر خیریت ونڄے تے خیر خیریت پہنچے جتھے وی ڳیا ہے۔ تے باقی ساݙا اڄ ماشاءاللہ ولاگ دبنگ ولاگ تھی ڳیا، دبنگ۔ میں آکھیا شہزاد ویلا منڈا آیا ودے، اساں ہک ولاگ دی شاٹ گھن گھنوں۔ مزہ آ ڳیا نا۔ اے بابا شہزاد ویلا منڈا نویں جو لینڈ کروزر گھن آئے، تے ولا ہیں ڳالھوں نویں لینڈ کروزر دے چساں رہندا ودے۔ بھلا اساں آکھیا اساں ولاگ اے پا چھوڑوں۔ کیا بات ہے سنگت۔ میں نہیں سا، اساں آپ ولاگر ہیں، اساں کیا روکݨا ہے؟ اساں آپ جو ولاگر ہیں، ہیں؟ سمجھا کرو۔ تے باقی دوست پچھدا پئے کوݨ ہے؟ میں کہا سئیں اے شہزاد ویلا منڈا ہے، اے بابا سٹار ہے ساݙے، سٹار ہے، سپر سٹار گاؤں دا۔ او اتھوں لینڈ کروزر ہوندی دور چلی ڳئی ہے۔ او ویندی پئی ہے، بٹ نہیں نظردی، ہݨ کافی دور تھی ڳئی ہے۔ چلو ماشاءاللہ، اے ساݙا سرائیکی کلچر دا بابا آ ڳیا ہے۔ تے اے آپدا ݙاند گھن ویسی تے اپݨی ریڑھی جوسی، ریڑھی جوندا تے او پئے ویندے۔ کیا بات ہے سنگت، موج لڳ ڳئی۔ اچھا ہاں، پہلے اے ݙاند نا او اتھاں ٻدھا ویندا اس جگہ تے، تے ہݨ اے آ ڳئے اتھاں ماشاءاللہ ساݙے سامݨے، ساݙے کھوکھے دے سامݨے۔ انہاں کوں اساں کیا آکھوں، انہاں کوں اساں کجھ نہیں آکھ سڳدے۔ رمضان شریف دا نیک مہینہ ہے، تے باقی محبتاں بھرا کمنٹ کریسو، خوبصورت جیہاں رائے ݙیسو، ویلا منڈا کیڑھے گاؤں وچ آئے، کیا انداز ہے، کیا رائے ہے، گیس کر کے ویلے منڈے دے بارے کمنٹ وچ رائے ݙسیسو کہ محمد شہزاد عرف یوٹیوبر ویلا منڈا سپر سٹار سرائیکی کلچر دی شان، پاک ولیج لائف دے پیارے نظارے۔ ݙسائے کمنٹ کر کے کتھاں آیا ہے۔ اوکے، اوکے۔ اوں بابے نے آکھیا میکوں گھا چواؤ۔ انہاں ݙوہاں بندے آکھیا میں گھا نہیں چویندے۔ اوں آکھیا اے ڳالھ ہے تے اے گھن ول، اے گھنو سہی۔ بابے ہوراں پنڈ چاتی اے تے آ ڳئے سائیکل تے۔ کیا بات ہے۔ اے ماہ رمضان دا نیک تحفہ ہے۔ تے اے ݙوہیں آندے پئے، ہک او کھڑے پروں، ہک اے آندا پئے، ہک ساݙا پاچھا پاچھا او ویندا پئے، گونگا۔ اے بابے ہوراں سائیکل تے گھا لا لیے۔ کیا بات ہے، امان وا میݙا اللہ۔ دروازے تے لکھیا میݙے، دروازے تے لکھیا پنجاہ تے ٻارہاں دا ناں ہووے، مولا میرا بھی گھر ہووے، اتے علماء دی چھاں ہووے۔ او مولا میرا بھی گھر ہووے، اتے علماء دی چھاں ہووے۔ میلاد مصطفیٰ مولا میں اپݨے گھر کراوݨا ہے۔ میلاد مصطفیٰ مولا میں اپݨے گھر کراوݨا ہے۔ حسن مولا دا دسترخوان ویڑھے وچ سجاوݨا۔ ویلکم بیک سنگت، ماشاءاللہ تہاکوں گرین فصلاں دا نظارہ کروائے ہیں تے میں آہداں کہ امید ہے کہ تہاکوں گرین فصلاں دا نظارہ اور سورج غروب تھیندا ہویا پسند آیا ہوسی۔ ساݙے سرائیکی ثقافتاں اور ساݙے سرائیکی ماحول تے خوبصورت جیہاں رمضان۔ تے ماشاءاللہ، ماشاءاللہ خوبصورت جیہاں رمضان، 11 رمضان تھی ڳئے، 11واں رمضان اینڈ تے آ ڳئے۔ اللہ پاروں خیر تے اور خوبصورت جیہاں کلچر اور اپݨا پاک ولیج لائف دے پیارے جیہے نظارے تہاکوں پسند آئے ہوسن۔ اڄ دا ولاگ وی ساݙا پسند آیا ہوسی، کیونکہ ساݙے گاؤں اندر شہزاد عرف ویلا منڈا سٹار آیا ہویا۔ میں آکھیا سنگت کمال، لو یو تھی ڳیا، لیکن دل اچ اے حسرت رہ ڳئی، تہاکوں ݙکھایا نی اساں، ایویں نا سوچیندے پئے ہسو۔ سوچو نا، تہاݙا سوچ اے اساں تہاݙی ٹینشن دور کر ݙینے ہیں۔ تے باقی ولاگ تہاکوں پسند آیا ہوسی، خوبصورت جیہا لڳا ہوسی تے ساݙے ولاگ کوں کریسو لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر۔ اپݨے یار دوست احباباں دے اڳاں ساݙا ولاگ شیئر کیتا کرو، محبتاں ونڈیا کرو ساݙے نال۔ ساݙا فیس بک پیج وی فالو کر چھوڑا کرو۔ میں تہاکوں ݙساں کہ شہزاد ویلا منڈا کینا آیا ہئی، متاں کنفیوژن اچ ہوو کہ بھئی آیا ہئی تے ݙکھایا نہیں سی۔ سنگت او جیڑھیاں ڳݙیاں بھڄدیاں ودیاں ہن نا، او کوئی ایم پی اے آیا ہویا ہئی، ایم این اے ہئی، ایم پی اے ہئی یا ایم این اے ہئی، او لینڈ کروزر انہاں دی ہئی۔ ٹھیک ہے، شہزاد بھائی نے وی لینڈ کروزر کیتی ہے، اللہ پاک انہاں دے نصیب کرے۔ ہک جیڑھے ساݙے وی نصیب تھیسی، دعا کیتی کرو اور سارا واچ ٹائم کمپلیٹ کریسو، محبتاں ݙیسو۔ اور شہزاد بھائی ویلا منڈا عرف سٹار ساݙے سرائیکی کلچر دی شان ہے، ویلا منڈا۔ انہاں دی لینڈ کروزر انہاں کوں مبارک ہووے ڈھیر ڈھیر ساریاں۔ تے باقی او لینڈ کروزر کہیں دی ہئی، شہزاد دی نہیں۔ باقی لاسو نال نال اساں ولاگ بݨایا ہک دلچسپی واسطے، انٹرسٹڈ ولاگ، یعنی کہ سرائیکی کلچر دیاں ثقافتاں تے بڑیاں خوبصورت جیہاں۔ باقی کوئی غلطی کوتاہی تھئی ہوسی تاں اساں معذرت کریسوں۔ ݙیسو ساکوں خوبصورت جیہے ولاگ تے سرائیکی کلچر دی ثقافت نال 11 ماشاءاللہ رمضان شریف دے نال۔ اور ݙیسو، اللہ حافظ۔